Awunga, Ojā Solomon, Mantri, Secretary kala ali otsarum hāngvabing, iwui leikashiya avā avābing, awo ani ngarābing, iwui ngasotnaobing kala hili rākazip kahaiya iwui, kha hiwui richungnaobing. Arui ngathor kala arui atam hi iramwui ngamangkhui, khamangkhui, khamorkhui, aming kathum zatda khalei chi kachipa kala kachi matheiranga thālala i kathum thum mention sāra. Achiwui khamorkhui, khamangkhui, ngamangkhui ina phāmeiranu. Ina hāngki kachi iwui tuipona, ina matuiki kachiva iya apon mati phangā tharuk shini leidalei. Chithālala atam hina machāthuka da iya kasāngkha makhuikhavai sāra. Iwui khararchan hina number one, Karkauran, compare sālaga Avungkaran. Chipa chili compare sālaga i matuira. Chiwui kakhalatna kathākhala chilaga, Karkauran, Avungkaran chi yangkok trikha rānhaidalei. Thālala akhali zikreoda katonga nganuka. Thākhameina ina katonga hāngphāki kachi atam machāthukda i atam kasāngkha makhuimara china chipa chili compare sālaga kahāngna. Arana akhali, akhara akhali zikreoda katonga nganukranu. Iya, iram tuina hānghaoka kachi ina matuiki kachi custom, culture, tradition kachi hi i point sālaga ni kathum chili kyo mamei thāda hāngngai. Chi darani sā ama choko, ama sādi darmi. Kachar mana, anyu mana, yu kachit ma, chi kachit ma. Ri chi chi sing ni tu da, ra khor phum pa ma do. Rina rupa. Ri kachi kachi chi sing ni tu da, naman pala mo, naman mana. Rupa, kasuduma ra, ri chi chi sing ni tu da, yu ke ni. Apuina fini tar ma sing ni, atse afa na fini tar ma chi sing ni, ri khararchan ri chi da pala me, ri shoka darmi, chi kayu dar phang ya, chi chin na su tu, phak nu lo su tu da kran. 2010 la da, rida achaja va, rin chila plan pankyu. Rin chila dar chi jadi, kachang mati kar kar ma ya chunun tun mle. Ama sharadi, khamangkhui kasuda. Duwe, achun la sinya, program da, khamorkhui, i chi chi. Program da, unity in custom, i chi chi. Acho, zimbla bla chi chi da karen dunya. Achura mashada, khamorkhui ni jeme, ngamangkhui ni jeme, khamangkhui, ama tui pamshu tsi ma ji da karen dunya ji kam tu sinya. 2010 la, jinya ama ji khamangkhui, i sinya flat pan tu la, jin dar ki ni, ada yang tu ni mi. Ama ji khui hu da, khamangkhui ni, ni khamangkhui kasuhui kati vin na ila ani ma da phakram le, makram le, ndakram me. Acho tu mar la khamorkhui tu sila ra tu sila ra pho ila van ti da. Ardan mani kashi, ujan mani kashi, sirila, sisan version na li, ama shali sin acho. Chi sa ma ji khamangkhui tu ya, khamangkhui tu ila van ti la da, acho, kacha ma ten da. Ama jin khui ho da, khamortang sin khuju, ni khamortang khuju ni sin tu je chi chi kasum na sin dar chila van chila kapur to ya. Ta chi chi mi chi mi dar. Acho, apo jona chini mari dike. Ang pado yu var par. Uja su suna le ma ja vano le. A su por ke suna le. Jenda. Ncho ta tu var par mi tu chami sin dar van chila da. Acho, anda ke shi kwe jin ni. Ani ni chi sa ma jin khamangkhui, khamangkhui kasuhu tu ka klat me. Ila, anda ke shi kwe da. Ani sina tum rang kan che ya. Ya ma sa ju hu. Asi ni jin khamangkhui, khamang chi ma jin khui si tin ya. Pa so ya. Suma dau ni, isin kulo ya. Si. Imo chi si, suma dau ni, suma asi ni jin khamang ka jin khui su tu ka kala ra ni la. Ni sina tu ti te sina yin che ma yin na ni. Jin khamang jin ma jin khui so sin ti sin dem ni sin dar. Jala jin to. Ta chi sida, khamangkhui kasu ka khalat ka yu ni na, khamangkhui kasu, khamang kasu ama shadi, khamang na mi kai. Khamor kasu ja adi je jang na mi kai. Mang ka, aryun du tan sinya, akhu khe ya, khu nya, luai, ta aryun du tan. Nzi isu tunu ta ta tu ta rum ha risu ta lwa. Nzi da mri fuka vo ye a khukhe ye, ali, sorry, ala to tan sin, ala to mang du mang de sin, alang sami apar sin, nzaren du ni, tu rin rin tu khukyu, ta to ala to tan sin po. A to jin steady si sulavan jilada. Nti si du si wen khamangkhui ise. Asin jin khamangkhui du ve. Isin tola va aja jin tu ni. An shun mu shu si ja na kanan ta ja ne aja kan tu. Khamangkhui acha chari mu je manga ri ja va ni. Kachi ka da ja va ni. Nkui je ru tu ru tu je so ru kui wu a va ngo nkui. Tum ter si. Ari ara party de ma yang kui mu kui la, avang ko so la, avang ko kui. Or tola si. Ai, ama jang kui kong kui lang khe so ya. Ama jang kamang kong kui lang sha me, sing kui lang ti mang kamang kui tsir puna. Ta aji kan to ya, ji tsir so ji so se. Ntu kui ji sing kan to. To ma ti tu kui tu na chu ko, yes ta ma, sorry, educated person. Advocate na ni ma, lawyer na ni ma, education tu pa. Ma ni ma tu ma ma si. Hu du kam shok si du a chuna je fu si da ni. Kan ga si si ni a choko, ama jin kamang kui ka si hu a choko, chu pui ni. A si sa si chu pui ni, kui ku tu chu pui ni, a so mi ka fu chu pui ni, a so lo kan chu pui ni. Jin ya chong kang me ya kre. Na ma a di TV dar ni sin tun ma le je kala pare tar ni mo. A jin tu a jin mo lo ja je. Se ke tu mo chi mo ki ju. Ka di se chen da pra da nan da na ma a ma sa nan sa. Uta tar sin chance nan chun nan che me chun nan che. Tu na ka sin kin tu. Ye, tu sui na ani cho kang pen se ku so na par sin vur nan che. Sui na dun lan din nan che che. Ye, ja cha ta kren di ni. A siu sa shi zupui ni. Nkui kudu zupui ni. Ama jia khung lo na ma, kabi di sina kui suni. Zupui kachanda, kasumi zupui. Ato kacha sanu chini rongwa sanu man chingum le. Aji chikasing da, abuna puni, atse pun da jan ti tu si. Kasumi zupui duwe. Ngamang kada, hao ka, isin ya, ryu ma ka ju, ryu ma da, thong cho ka. Ryu an ka ga ya, ti yu ju ya, sin ya, a fa ho so fa. Ka ju la sin ya, ka zi ka mo, ka zi ka ru shu pa tu no so. A ji la ka so to vi re. A ti su ji sin ka zi ka na su ni. A za ji ju sin. Ato, ali, kama mo, kama na. Anu kaga na, pui, ka jiro po se, ato. Nkui ra ma, ma do, ini function da, ali, zi fu ga ye, ve ye fu ju. Mor san na, ka ju su na, ka ju su na, ta fu ju so sin ya to, ka liu na su na ta shi jing se. Anu jama tu jama, va kra ma mo, kama, ali ma van pren. Di kha ka, ka yu prong pa yang va. To ma to tu ka shu ma. Tu shi tu ma sin ya, yu zi fu ka nyu ni. Sumi di mi se yu zi fu ka. A kha ka, ka shi, khang ko ka, fu ba sin sumi ni. Isin ka shu. A cho ko, hao mo mi si sin ya. Ama, ti re bu shi so ye, tu no tu fu la me. To ma ya cho, tu shi, manga ma ji custom, culture tu tu fu da mi sin ya. Nda vang su pan di kam. Zin nineteen ju la me. Amla da zin ya malan tama, ama jila malan tama, sumi di mi si sumi, a pila da, a tu ni ka tsiren ya. Sumi, si, amla da, a tu ni a hopa ni, ndu ma su, sumi, a jin da da, a zi bo ni, sumi si, a to zi kan ki yo ma, ji si pu de. Ama da, a vang, ka zi yi zi chen, ka zi zi chen, ru ko ja sumi ni. A ja su da, ku bar su, Aro parto ko ta chinin ko uja sabi ho, mara, puka kashu, tika kashu, asu po uja sabi ho, po sin ta ju me tai me. Mo ta cher ku cher su de ya cho. Ai, to din di, ti yo tu che kan sum da ka cher, cher apa ka pen cher sa su cher te ni. Mo sa apa ka pen yo tai la di, se, ru se sa su, se ta cho to ya se mai sa. A cho ru mi se ka se tu ya se me ki. Iya, zupui tu da lo, a chuna, kasumi zupui, kasumi sin, zupui sin program je chicken ki me. Jai ma ya kare ki. Chukpui pāda la, asukham chukpui. Ishi khamang kha ichi. Achāda program chānla vāngda, hanshai kaphā, avāro kaphā. Ichi che, sila ichi she, zhong mun chim chim ichi suda ka. Na nyiruka kwa ntara. Ishi ya china, achi pun ya pui pun, ichi ni chukpui kha, ni ni to ma, ichi chānla sa. Ren kakān sā, program tu chungma, hanshai kaphā, hanshai kaphā kani tu, ni shi pa chance pa sing, sui shi chance na machung sing, dharma na ren kakān ni. Khamang kha kasim chi ya, ama ja chi pa, pui pa, par na si, pui tu la shi, ni tu la. Asum ji na, chukpui tu, asukham chukpui, ishi program chi tu, si ju khora ni. Te chiri asukham chukpui sing kha, ama pa la, ulu ching jui, ata, sa siden jang ya, Ulu ching jui si jila si, mun jui ya, aka, nti da nim. Nti da, ardum pu jila ya. Ntang hui, chong, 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 rumui da amla jima. Sui achin da la jima, pila jima si. Sesen la per si, nchok katai per ko si, kapui jui, nta si jui, azam ba fe. Ro, jenang kala, kama jima. Katini, tino. Uli pona, o, arda, amo, dusra panchi tuari, suka kaya, na pui pie. Richi kakangla, da pui se, richi kakangla re. Tuji difference, ata ma shadar pache ma. Yu khe mo khe do ni ma. Sui, yu mai, je bula, je bula mo tini ma ni. Ngala la je, ma ni por ma la je, ma yum. To chirsinya, jida, acho, je kushung ana cho gudare. Aje ha, pama, kalala mana panchi je, mle na je dar ki dar, dar kra dar ni. Program da, sui da, je da kra, acha phung sinya. Khamang khui khamana, phasi chila me. Khamang khui na phasi chila me, acho khamang khui chi me, khamang khui ka kala tuna, o kasuna, ja significance tuna, chidara ni, rongwa shana. Ni acho lo chi ting de era lo ya ja, khamang khui chi, chi dara ni si to ja, acho le picture ni re. Acho, acho da passing ni, asunji kasi to da, o da dar si ya, mang ka, uri chi chi si si ya, uri, mina, uri chi chi si ya. Khamang khui, khamang khui, tu, Acho. Acho ko. Nara! Acho ko. Ava, tukun vasi. Si. Ruli. Khamang khui, Acho. Mula kan ri kwe. Sinya. Acho. Marang, aja sinan rang di sinya. Phangkuli ra, jila si, dusra si, ato marang ku, du, siti me, ma do. Ato, ani lam pe su, phalang ta, ko pe, a ti su, ma, i kri ta ko. Kiji, kiji ya, a ti kri pu ya, a ti su pa ya, kong ni, a ti su. Apang kan cha. Apang che, ye. Rin kru rani ma si, kri yang pui ta pru ni. Apang ta cha, arna wan. Jida, athim va, divin chorani. Jida, adam mak si chorani, si ya. Nra si ya, tsikam pun ra si ya. Ro chi la mo mo do, bo ba chan na jun si. Kachi nan ta tao ya, amui lam pri ye. Kachi sang ru suang pe, a chi cha ji su mang ka ji ma. Acha, tere yo. Khatenyu. Bible na khatenyu, khatenyu ni cha, Bible na khangra ni sam. A prefer manga ma ja prefer chi pa chi jing ni tu ta Bible. Tu ko para la, Bible ke khenem ni. Ni ma ja chat kana, culture. A ma ja culture. Tu ma ma, tu ma si la ja ma ma, la ja ma si a tu du para an su ni cha me. Ka al ko da chana ja bon koran. Jutsu mala pa kong la cha sin sin, ti ti dara mo, durung si tunu ma ta jun sin, ka cha ma ni ni la nyu lo phung lo sin se wo che, ka pa ka pa darang bro mi, ma darang na bang ni stu sin. Culture. Apui pho, achi pho ne. U pi ti ni ni, tu si ti ni ni. Pu ju li, pu ju, a ko su kwan chi pi ti ni, li ti ni ni. Ko, ya, alin che salana. Ya, ya. Chin kudu lan li di sin. Aturli. Aturli kisin ki, aturli kisin ki nyo mala da. Isin kujo, kichu da tar para acha tu me me. To ma ama ji culture tu la ti ma ya, ama su na ko kan su ma develop me me me. Yo ka mo ka tu ya ka chinga su la sin ya. Culture lo ti ya. Apui pho se fu di di jan ti ya. Ngamang ka ama pa ra apre pa se pang da. Aru ve me ma do. Do. A to to de so ma do al ve va mo mo. Kam bo ma pi kami. Ku ju kam bo pi kami. Ku ju tin shan vu ma do. A vu tu vu lo na kar tu vu lo na je tar ti mi. Mvukam ni mo. Isin kachin chi aman tar chi chu. Apre pa atsi vung ku shu sa sin ki ki chi si culture to ma ki to na chi me. Dharma ro si ni si ama. Pi ni ni si ku jo. To na dharma. To na Bible me ya ni sin chi me ya ni. Yo tu pe to na to vlog ko me. A to ama sa si ku. A chu pu chu lam par ni. A ma ka khau ka su na. Ka cham. Kata nkhui, nkhui kata, ta pui pui si turu chre ye. Korang nkhui. Arui nkhui, asa chim nkhui, tachu nkhui. Isin che tachu makhau, isin yim nkhui makhau, makhau, duma makhau. Achu ko, cha ran pinang ko nam. Ngamang kata, tachu makhau la ran pinang ko. Tachu makhau khalo me, mo ran pi ku po. Apre pa se phang kata, ran pi pa so ko, ni. Acha phung, acha si avang ho phung si, acha apu du su phung si nya, a to nchokana, nchokana ni nchokana mo, acho, aru pra me, aru ve me, acho, tinyu pho me, apru kuru pi tinyu me, asu pas tinyu me, si nchokana ngi ni, ngi me, si ngi ni. Nchokana tu sula da achu du sinya. Ndu pui manya, nta ta tu kui mara yo chara sinya. Kashi, bi kashi pung shima im, kartau ma ke kashi da ta yo. A di bi kashi, a di bi kashi sinya. Achu pa se achu kui mara vun, a du ta pra ni se, vun pa chu pung. Ka vula la vula kyu. Ko ma lo kyu sin kani ka phu kashi, a shu ku du ba, ma ja ku, kashi ku. Ko ma ka chin da, kashi ku. Kashi ku ya, ve de su sin ya, ta ja va, a du ta re. Nu si a cho tu, ma re la sin, a phu ma du so. A phu ma ya, a cho, nchokana ni ti yu chi zi ma, tengka ni se, kati sangkui, mti, ungko vizhi kharla, kampo ti kampo pasi, thungti pasi, tati. Ta, padao yi chimre, padao yi chimmi. Yin kamang chi, parche su je rungwa shanda kare. Palang kare. Ni chi uda tar sin su. Ni chi da, acho tsir sin ya, tun chokana la pa sin de, pa sin je, ajna chin de. Acho chokana sula sin ya, choko, je jila sin ya, chokana da, a tu sula cho tang kan kyu. Aru vila sa cho tang pur cha me. Kadu nang kamang juma, a tang kyu la, a tang pi. Ka tang kini ma, tu pu tu shu sin shu, ta a ji che kan kyu. A to che chila na sem kan di si sin ya, a di vi ka shi, pa sin ya, nta ta tu kumara ve, a di ta tang pa re ka vula lo la, to na vula kyu. Ata avi, avi na e tu da, ta mo krok sun ju ka sun ke su rok sun cha nam, e che so su cha na, chi che pra su e. Aja da apui na ka cha re de sumara na lo lo ka man ju da mi sim, ana ka nan ju da. Ka ju na che cha la ju ko. Ni cha la je ka nan ko. A ko ji ju ma ni ma cho, chokana sula da. Ama ya cho, ali sana je, awi, achu, toro pai, kapur ko, kapur ko are sinim, tuk ma kha sinim, tu ni mo tu. Ni tu kar na ko. Ni jo da kar pare. Ta aji kapur ko dar ni aji detail dar mo ma skala da nang ko mi. Da ta chi pare. Dusina, ngamang ka, a chi fa pi pi ni ko sa da, ka tinyu, kala ni, alkuna da pati me. Alin chip, li tinyu ni, chip tinyu ni, apos kon chip tinyu, ini. Acha da. Ama ji culture ni mi ma ya. Apui pun ya. Tela jan ni, jan ni sunun che me. Acha ma chin chin che me. Apos kon ka ta purna. Alin chi kata purna, ama shan chi, shan chi na me, culture ni me. Tuma, culture kuda, ama ji chanabi, ngamang ka pe pe, si chi ching ni tuda, tu ka chil ma je. Acho ko shuma, na ko shuma na je, pil suni, tuna, che da kar sing, ngamang ka du du si si da, ka cha ma ni ni la. Ti ka chi ma ni ni la, ni tu shum sing, ni tu shuma ma si tu lo si tu je, na ma kor ni. Tarkashi, mada karam mani, iya, ani nan tersina, bubang dege atuna shisi, ama je, mato, unity in custom. Kasi tuda, adi te saudi, je saudi ni jo na, je tu ichi ni. Ama je custom shaya. Manga prefer, si pun sung ki ji shaya. Nga mang ji ma, ap khong ka suye. Al ku ki dar chere, azamang re na, ap ka dan pang ka kande, su kande, ngkala, ngkalion, tenu, to chirsa chuna mashana, manga pui pa chi pui kichi chirsa maji custom sha kung custom sha da. Kanna pachi di ma ese. Akadang ji sumana na kadir chisinya. Atsa pui ni amo ju di sulana, ka kandir chisi su di se, kamang ja maji culture, custom, a pui pui sing di chirsa ma. Ni por di ma sin ru di ma sin ka to do ma ya. Re, a chuje, adi madarana, iso ma zunlan dakra ma kusui ni, a kuda singini, ama ji, kui huna to fisi tsini me. Ma bika sina to tsini me. Ni khan si di, huka sin, sina sin ko karen di ni, ka sumi tsukui, ya, asukan ju tsukui, so, asukan ju tsukui, avang ro tsukui, si, program cha tsini, so, darani. Ntora ama par, dalo, tsu papen di ni me, ntora vasi, youngster ma ama ji generation kan na da ba mo. Ni program su su si, acha, ava to, ava ro ka fit su kwe, su kwe la, asukan su su kwe, si tu tu da la ni. To ma, achuna su da kare ni, arna ni su su da, ka te ni, aji chika, Bible na ma ya mi, ka su ni. Asu, tu su si ya. Sir simi, latsar simi, cho, acha, asukan ju tsukui, aje ba sun jimi. Aja, aje kampo memory sisi, tang ju jimo, are simi, cho, jin ti ju tsuma, mir na ti ju tsuma, asukan ju tsukui to, sisi, alko ama ka sumi, kasi char si, ba char si sumo, ama ji man to mi. Hu ki ju ye, abang ro, ka fa tsukui ju la sa, ba ju pa to la di me, ntura ba di pra mi, ni je to, kore ni. Ai, ji kada madaran re ni amo, sala da mana sala di. Achu, darsi ki ni da, darti ni da, je ti che darti, apon darti, mani ni, achu ka chaman sirla. Imo ka chaman, ka chaman ko na, dang ka chaman, aji kami a fun la, a pwe fa ti fun darsi, nga chi bu mani. Nsu ama shadi da, achu ko, Ishuvan ini, acho Ishuvan kini. Acho ani pedong ini, che pedong ini, jitupu miling kama tani tu ini, dan mala tie ketung ji pun mani. Ishuvan ni, Ishuvan, Isu kan fuk cuci lava, teman Ishuvan. Ishu tunar ni, ngama jima, Isu tunar, Isu tunar. Ati no ama kutu to tapung ketani, tapung ni, juni tapung sucani. Achunar hoda free pusisi, nsu kan putu duma, nsu kan papa su duma, nsu chunar, nsu kapo duma. Ama shadi dama, maji khe kare, ma dajang kare ni, avan mi sin su kame, nchoran cha, avan cha se, kachan su ma se, ama shadi tu tu su, kachan ma pung, pung che se, kachan su ma ma se, culture hun tu mi, ama se, custom hun tu mi, traditional tu mi. Na, nsu na tu dalam re, nyuran mi, ama je traditional attire si, ama je program chi je program da. Traditional attire do we. Tongvai, shangvai do rum. Tongvai, shangvai. Ngamang ge aje chika da. Chali su da sida. Dari ti pung ba tsumi. Chali su dari ti pung ba da sida. Hai. Ravu kani. Urlitsi ji sula sida, urlitsi jingwan tsumi. Urlitsi, nsi, urlitsi jingwan tami, kisiwe. Dochar se, urlitsi jing si, urlitsi ji, rnang wa ya. Urlitsi jingwan se, na, acho, urlitsi, urli, chula ji, ani tu, na, aji kisi tsama. Na rui ju jama, na na luan jama, ana ji ju jama, nsu pame si, api pane ya, kali kuso manga ji si do. A jolun jama, tong jum ji ji do. Achada, uri ji ji moro, chi ni han chi ni chi ju, a chi, chi ji ji si nun jama, me, a ja bu ya ka ji pun da. Ji da, a bu da, a bu da, mare, uri ji ji si ma si, kabi, solan dang ma si, uri Ava kum sa shi chin di su, a bina fam da. Na da a ja ji chun mi. Ri she na, na, aja, achi mvang mvang chimbre, mi kuma lan chim mvang mvang kani. Tinyo. Isin darkatini. Nama ngada darsin, che aja che darkatini. Achuda, so de. Ama je traditional tulam numro. Mangada, achi supui, achi sapa, achi anu supui, isin mangga ama shaji khangkui je tui, kapang kan che shi chungko. Api supui, chachu pi, kachwa shi kan che chupre, ma cho cha cha so de ya. Tuhung kakan chi pi je, ama je traditional attire tuna, tuhung ya, ti kachi mana suduro se tuna kore ni re ka. Dolara, ja tu kuma dare, nga ma, ta kuma dare ni. Ai, dare na ti lam ke, mara ta ti so de. Ja kan ja ti de se se na ma, ju kolam ni. Jida, aji ma sha daro ma ja, ani ka, cha. Kajura dar se ti ya ti vi charna. Kajura ka, cha, kajura ka. Aji te, ama shang ka sura pui ji sura ti ja ni. Ama shang ka china ja china ti ja ni. Ai, ni la ji ka ni dukan ro. Ka shukuro na ju duin chu. To dur shan ro su kunin chi. Su ku pung, pung ji ka par ja ni. Abri pui karin chi. La tur je, kuive, ta ye, lang khar ja ni ja, mchim chine ni, dharma shi history da nang komi, ni do char sinya, jinya ni pidi si tu sinya, apui fu nyo na, akhada nyo na, atar kuma nyo na, jida, adi da, adi cha ja, khana cha se, bu aji design, aji titi, aji mulu ye, asu masula darati mani me, api apa ni je, asu masula di mani, jina ka tai ye, di to na si jer mele sin jin chon dan du su ni je su je su ma di la pi tu da, ama sha, ju tu pi je chance ni chun ma chun jin che je, aji je su je ma su je su ma di da je to ma di la pi, ke du lo su tu da, dar je mele na je du kore ni ni, je dan di ho kana su ma du lo ma ju ni di ma.